በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። መልክአ ሕማማት በግዕዝ ዘነግህ። ሰላም ለኪ ማርያም ድንግል ዘመዓዛ አፉኪ ኮል፣ እንተ ትጼንዊ በገዳም ወሐቅል፣ ወልታ ረድኤትየ በውስተ ቀትል። ሰላም ለኪ ተሰፍዎ ባዕድ አልብየ ዘእንበሌኪ ምክሕየ፣ በኢመንኖ በልኒ ገብርየ ገብርየ ተሣየጥኩከ በንዋይየ። ሰላም ለኪ አትሮንሰ ሰሎሞን አንቲ ለሐና ባሕርያ፣ ንግሥታት 60 ወዕቁባት 80 ወደሳኪ እንዘ ይገንያ። ሰላም ለኪ አመ ይከውን ድኅረ ዕለተ በቀል ወፍዳ፣ ወአመ ኢታድኅን እም ዘወለደት ወልዳ፣ ባልሕኒ እሞተ ዕዳ። ሰላም ለኪ በከመ ልማድኪ በሊ ኀበ ወልድኪ ከሃሊ፣ ኦ ርኅሩኅ ኢተበቃሊ፣ አጥፍኦኑ ዘሥዑል ሠዓሊ፣ ኪነተከ ዘትካት ኀሊ። ኪነተከ ዘትካት ኀሊ። ስብሐት ለከ ከመ ንንግር ኵሎ ስብሐቲከ በአናቅጺሃ ለጽዮን ማኅደረ ብዙኅ ሰላም፣ ዘአንቃህከነ እምነ ንዋም፣ ኢየሱስ ወልደ ማርያም። ስብሐት ለከ ላዕለ ጻድቃን ወኃጥኣን ብርሃነ ጸጋ ምውቅ፣ ዘታሠርቅ ለነ እምነ ምሥራቅ፣ ኢየሱስ ፀሐየ ጽድቅ። ስብሐት ለከ ለዘመጠነዝ ገበርከ ላዕሌሆሙ ፍድፍድና ጸጋ ወሀብት፣ ፈደዩከ እፎ እኪተ ህየንተ ሠናይት፣ ኢየሱስ ንጉሠ ስብሐት። ስብሐት ለከ ኢየሱስ ሕሙይ በእንቲአነ ኢየሱስ ሙቁሕ፣ እንተ አቀሙከ ውስተ ዐውደ ፍትሕ፣ ጊዜ ኮነ ጎሐ ጽባሕ። ስብሐት ለከ ከመ የዋህ በግዕ ወከመ ላህም መግዝእ፣ መሥዋዕተ መድኃኒት ትኩን ለቤዝዎ ሰብእ፣ ዘኀለፍከ ዐጸደ ግፍዕ። ስብሐት ለከ እምልብነ አግዕዝ እግዚኦ ነገረ ጸላኢ መስሕት፣ ዘአግዐዝከ ለነ ጽልመተ ሌሊት፣ ኢየሱስ ብርሃነ ሕይወት። ስብሐት ለከ አኰቴተ ስብሐት ወትረ ለመንግሥትከ ስቡሕ፣ ጊዜ እምንዋምነ ንነቅህ፣ ወናቄርብ ለከ በቃለ ክላሕ፣ ወንፌኑ ስብሐተ ዘነግህ። ስብሐት ለክሙ ሥሉስ ቅዱስ ለመዋእያነ ክልኤ አእምሮ። ዘንጥሎም ሳይዘነጥልም ማለት ነው። መዋእያነ ክልኤ አእምሮ፣ ለብርሃን በነግህ ዘፈጠሮ ቃልክሙ ወተናግሮ። ስብሐት ለክሙ እምነ ብርሃን ብርሃነ መጠነ አሐቲ ሥርናይ፣ እለ አልበስክሙ ነገሥተ ሰማይ፣ ለወርኅ ወለፀሐይ። ስብሐት ለክሙ ሰዓተ ሌሊት ሥላሴ ዘወሰንክሙ በጎሕ፣ ወዘአክበርክሙ በጸዳል ብሩህ፣ ፀሐየ እምነ ወርኅ። ስብሐት ለክሙ ኀበ ርኅራኄክሙ በዝኀ ወአልቦቱ መስፈርት፣ እለ ትሰመዩ በስመ ብእሲት፣ ሥላሴ እደወ ምሕረት። ስብሐት ለክሙ ከመ ኅብረ ለይ ሥጋየ አመ በኃጢአት ቄሐ፣ ሐዘን ብየ አምጣነ በዝኀ፣ ሥላሴ ዘዮም ወዘአሜሃ፣ በጽባሕ ሀቡኒ ፍሥሓ። ዘ3ቱ ሰዓት። ሰላም ለኪ ማርያም ርግብ ሰማያዊት፣ ወንስር መንፈሳዊት። ሰላም ለኪ ሥምረተ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ መልአኪ እምትካት ዘኀረየኪ። ሰላም ለኪ ጊዜ ጸልዮትኪ በጽሐ ከመ ኢይሙት ገብርኪ ቅድሜሁ ስግዲ ወአስተብርኪ እንዘ ታዘክሪ ዮም ጻማ ንግደትኪ ርግብየ የዋሂት ለየዋህ ወልድኪ። ስብሐት ለከ አእጋሪከ በጊዜ 3ቱ ሰዓት ቅድመ ጲላጦስ ዘቆማ ኢየሱስ ጠቢብ ወንጉሠ ፌማ ዘአድከምከ ኃይለ መስቴማ ስብሐት ለከ። እንዘ ይሰልቡ ልብሰከ ወክዳነከ ጸዓዳ እንተ አልበሱከ ከለሜዳ ኢየሱስ ንጉሠ ይሁዳ ስብሐት ለከ። ተፈጸመ ብከ እግዚኦ ቃለ ዳዊት ንጉሥ ሶበ ተካፈሉ በዕፃ ወፋስ ልብሰከ ልብሰ ሞገስ ስብሐት ለከ። ማኅበራነ አይሁድ አሜሃ አዕጽምቲከ ኆለቁ ወዲበ ገጽከ ምራቀ ወረቁ ላዕሌከ እንዘ ይሳለቁ ስብሐት ለከ። እፎ መጦከ ዘባነከ ለጥብጣቤ መቅሠፍት መጽዕቅ ገጽከኒ ተወክፈ ኀፍረተ ምራቅ ዘአእሩግ ወዘደቂቅ ስብሐት ለከ። አዕርግ ለነ እግዚኦ በጊዜ 3ቱ ሰዓት ዘአቅረብነ ለከ መሥዋዕተ ስብሐት ከመ ሠርዑ ሐዋርያት ስብሐት ለከ። አመ ሐዋርያት ኀብሩ በጽርሐ ጽዮን እንግልጋ ዘፈኖከ ሎሙ መንፈሰ ጸጋ ፈኑ ለነ እንበለ ንትጋ ያኅድገነ ምግባረ ዘሥጋ። ስብሐት ለክሙ ሥሉስ ቅዱስ ጠበብተ ሰብዓቱ ዕለት አዳምሃ በሣልስት ሰዓት አዳምሃ አዳምሃ በሣልስት ሰዓት ዘፈጠርክሙ እንበለ ሞት ስብሐት ለክሙ። ድኅረ ተፈጥሮቱ ለሰብእ በኍልቆ ዕለታት 40 እለ ታነድዩ ወታብዕሉ ሰብአ መጽሐፍ ከመ አይድዐ ስብሐት ለክሙ። ሐዋርያተ ሥላሴ በጊዜ ሰዓት 3ቱ በልሳን 72ቱ ሥላሴክሙ ዘትከሥቱ ስብሐት ለክሙ። ለጸላኤ ብርሃን ሰብእ ከመ ዘእኩይ ምግባሩ እንዘ ትሬእዩ ወተአምሩ ሥላሴ ዘትምሕሩ ስብሐት ለክሙ። ድኅረ ስብኮ ላህም አቀመ በደብረ ኮሬብ መካን በደብረ ኮሬብ መካን ካህን አሮን ወምእመን ዘመሐርክምዎ ለአሮን ካህን መሐሩኒ ሥላሴ ኄራን። ስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነ ፈጠረ ከመ ናምልኮ። ስብሐት ለማርያም እመ አምላክ እግዝእትነ ወመድኃኒትነ። ስብሐት ለመስቀለ ክርስቶስ ዕፀ መድኃኒት ኃይልነ ወጸወንነ። እስካሁን የተቀዱ መልክአ ሕማማት በእዝልና በአራራይ፣ አራራዩ በደብረ አባይ ተቀድቶ ተጭኗል። መመልከት ትችላላችሁ። ይሄኛው ክፍል 1 ነው። ግዕዝ የነግሁና የሰለስቱ ይኸው፣ የስድስቱንና የ9 ሰዓቱን ደግሞ በሌላ ቪዲዮ እልክላችኋለሁ።